Loron di'ak maluk sira, ha'u sei aprezenta notísia rai-laran liuhusi programa STL News. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hatete, Xina hola parte istória Timor-Leste liuhusi partisipasaun luta ba independénsia. Deklarasaun prezidente nian ne'e iha ámbitu komemorasaun loron finadu xineza ne'ebé hala'o iha Xina rate Taibesi, Dili, kuarta ne'e. Iha biban ne'e, Prezidente da Repúblika José Ramos Horta liuhusi diskursu dehan, Xina rate ne'e ema hotu hatene no koñese, tanba uluk ki'ik Prezidente mós hela besik Taibesi. Estuda iha Liseu, entaun hela besik iha ne'e Taibesi. I ha'u koñese Xina rate di'ak. I uluk iha loja Xina ida iha ne'e. I ha'u pesoalmente koñese timoroan Xina lubuk ida, i Timor tomak. Hosi Atsabe to'o Laga, Baucau, Manatutu, uluk iha Soibada mós, Soibada ne'e izoladu tebes, maibé iha kazál ida, la'en ho feen, maibé sira ema Atambua ka Kupang. I ami rona sira ko'alia bahasa Indonézia. Ne'e iha anus 60. I imi-nia ansestru sira, imi-nia pai, mãe sira mak uluk fasilita transporte. Prezidente da Repúblika haktuir tan katak, kalendáriu tradisaun ba kristaun ou Timor-Leste komemora loron finadu iha fulan Novembru, no ba Xina budista komemora iha fulan Abríl. Nune'e mós Prezidente Asosiasaun Komersiál da Komunidade Xineza Timoroan, ACCTO, Kathleen Gonçalves, liuhusi diskursu hato'o agradese ba Maromak no matebian no parte hotu nia tulun, mak ohin mai halibur hamutuk hodi realiza loron importante ne'e. Ha'u rasik nia naran, hakarak hato'o ami-nia benvindu i agradesimentu wa'in ba ita-boot sira-nia partisipasaun iha eventu kulturál i tradisionál ida-ne'e. Ohin loron finadu iha kalendáriu xinés nian. Tinan-tinan ami Asosiasaun ACCTO halibur malu iha fatin ida-ne'e ho ita-nia na'i-ulun sira hodi halo serimónia sambaia no haraik ita-nia omenajen ba matebian sira. Nune'e mós enkarregadu de negósiu da Embaixada da Repúblika Xina iha Timor-Leste, Xu Danyang, hato'o agradese ba partisipante hotu ne'ebé mak hola parte iha komemorasaun loron finadu xineza ne'e. Partisipante ne'ebé mak partisipa iha serimónia loron finadu xineza nian mai husi Prezidente da Repúblika José Ramos Horta, enkarregadu de negósiu da Embaixada da Repúblika Xina iha Timor-Leste, Xu Danyang, Prezidente ACCTO ho membru sira, parte seguransa husi PNTL no F-FDTL, autoridade lokál Taibesi no povu xineza rasik. Emerenciana Pinto, STL News.